Nahuatl Stories. Cuentos en náhuatl. Parte 1. Lectura aproximada: 300 palabras. Kapiskayotl iuan Sitli. Nin ome yoyolkamej sekpa sepan oyataya, Sitli iuan Kapiskayotl, ika pan ixtlauak. Imanon nok sekuauetsia. Amo otlaxokeuaya ipan ixtlauak. Ayaka opanoia nian yeika. Imanin ye omayanaya. Kijtoua Kapiskayotl Sitli. Nejuatl noijki ye notechoka nokuitlaxkouan. Ye mayana, ye napismiki. Yej ma titlakuaskej, amitlaj tlenon nauatokej miltin. Nejuatl kosa napismiki. Tla kuali nokamak ajsiskia nonakasuan, nikinkuaskia. Nejuatl ijkuak nitlakuasneki, nikpakchichina nokuitlapil. Ika inon tlamatli noyolixko. Amo uei chaua tikixtilis. Nejuatl nian nokuitlapil amo uei nikpia tlenon nikpakchichinas. Nian nauel niketsomas. Nejuatl ye napismiki. Nin temej nikinmita kej sesen tlayojtli. Axan yonikilnamik ayojtli. Tlaxkita ichpoch xochikualnamakak. Tlaxkita. Katotlakuitskui kuikats tlemach xochikuale, kilitl, atsanalkilitl. Kos tlauiaya. Tlaxitlanekui. Open tlanek Kapiskayotl. Melak. San nikilnamiki, nokamak nikmati ke atl. Kej ye nikuajtika. Tlaxikaki tlen nia timitsiluis. Yoniknemili kenin tikuikuiliskej, tiktlachtekiliskej non noiuaton yakachikiuitl ika nochi tlen kuikats. Jaja. Tejuatl, ximomikateka. Nejua nia notlatis. Mitsitas timiktok, kitlalis tlalpa chikiuitl. Ijkuak mitskiskis, imanon nikanteuas xoxikualchikiuitl. Nikuantekuas ken amej kuak sente xolopitli kuika sente animatsin. Nahuatl Stories. Cuentos en náhuatl.